Mashikuna, kallarishpa kanajupanchi La Tullpa rikuchikunata, shinapash kikinkuna riksiwankichi, ñuka kani Diego Chamorro, kikinkunawan pakta pakta yallishpa shamunajupashkanchi. Kay pachakunapika ñukanchi sumak rimarikunata charishpami kapanchi, ñukanchi runa kawsaykunamanta, shuk shuk kawsaykunamantapash. Kay punllami charishpa kanajupanchi ñukanchi mashi Adela Muenala, payka especialista en comercio exteriormi kan. Ashtawanpash charishpa kapanchi mashi Margarita de la Torre, payka ña kuti especialista en gestión cultural. Alli shamushka kapaychi kay ukuman rimarishpa kallarinkapa. Shinapash kay ukupika ñukanchi convidashka mashikunamanka mikunakuwanmi chaskishpa kapanchi, kallaripaychi ufiashpa kay aswakuta, yamor aswami kapan. Yupaychani mashi kayman convidashkamanta, yupaychani kay aswamantapash. Ufiapashun. Yupaychani mashi Diego, mashi Margarita, yupaychani kaypi kayachimushkamanta. Tortillakupashmi charipanchi, japipaychi. Mikushpa kapashunchi, shinapash rimarinajunkapa kaypi ñukanchi kawsaykunamanta. Imata kapan kay emprendimientos de tipo comercial? Ashtawankari kikin kaykuta riksishpa kapanki, chaykukunata yachachishpa kapashun mashiku. Mashikuna, emprendimientos comerciales nipanchi, imashina ñukanchi umamanta llukshishka, rurashka cosaskunata jatunkapa llukshikta, mikuna kashpa, imapish churajuna kashpa, servicios nishkapish. Chayka ashtawanka fankalla jaturin, fankalla gentepash imashti rantin, chaytami emprendimientos comerciales nipanchi kichwapi parlashpaka. Shinallata emprendimientos de tipo culturalkunatapash charipanchi, chaykunaka imakunata kapan? Wakinpika ñukanchi ayllu llaktapi, ñukanchi ayllukunapi, wakin joveneskuna, warmikuna kallarin takikunata rurankapak, takishpa, chay tushuykuna, tukuy chaykunami emprendimientos culturales nishkakuna kan. Ashtawankari kay emprendimientos de tipo comercialpika, imapash ñukanchi Ecuador mama llakta ukupi shina programas nishpa, políticas o planes chaykunatapash tiyapanchu? Riksichipashun tiyakpika. Ari, shinami kapan mashikuna, ñukanchi pushak gobierno nishka presidentekunapish mayjanpish kashpa ninanta munan ñawpaman, ñukanchi llaktakunapi shina jatunakukunata ñawpaman llukchichun, na yachapanchi imashina rurana kapanchi. Mashikunapa llaktakunapikari ashtawan na yachapanchi pipash yanapan o na yanapan, chaykarimish ñawi tapashka purinajunchi. Chayka tiyanmi, fankakunapipish killkashka tiyapanmi. Chaypami kay puntaka Ministerio de Industrias y Productividad nishka tiyan kaparka. Kunan nishpaka Ministerio de Producción kapan, Comercio Exterior, Inversiones y Pesca. Chaymami mashikuna kimirina kankichi, coordinaciones zonales nishka ukupi. Chaypimi nin, a ver, imatata rurankapa munapanki, ñuka nipasha, churajunata rurankapa munani. Chayka, imatata llukchina kani nishpa tapuna kapankichi. Chaypimi ninka, artesano kashpaka, Registro Único Artesanal o Cámara de Artesanos nishkaman kimiri nipanka. Chaymanta chay fankata llukchishpa, Registro Único de Contribuyentes nishkakunatapish SRIpi llukchichun kachanka shina. Ministerio de Producción nishka ukupimi kikinkunataka apan, kayta llukchi, chayta ruray, kashna shinay, chay kikinpa churajunata rurankapa munashkapi uchilla fankakuta churankapa munani, ñukanchika etiqueta ninchik. Chaykunataka chaypimi shina ruray nishpami pushan. Shinallata imashina jatun rurana wasita rurankapa munakpipash chaypimi nin, mayman rina kani, imatata ministini, mashna kullkitata kallarinkapaka ministini nishpa, chaypimi tukuyta yanapashpa pushan. Shinallata shuk institución nishkakunapish tiyapanmi, asociación o, por decir, warmipura grupokuna kashpapish, IEPS nishka tiyapan, Instituto Ecuatoriano de la Economía Popular y Solidaria, paykuna yanapan shinallata ñawpaman llukchichun. Shinami ayki tiyapan, tapuytallami tapuna kapan. Shinapash ashtawankari Quito llaktamanpachachu kimirina urmapan o ashtawan kimirialla ukukuna tiyapanchu, kashnakunata ashtawan tapunkapa kimiri ushankapa? Puntaka provincia nishkakunapi tiyan karian shuk especialista, kunanka illapan, pero coordinación zonal sede nishkakunapi tiyan. Kay Imbabura, por ejemplo, chaypi kapan kunan horaska Esmeraldaspi. Pero Ibarrapi tiyapanmi shuk compañerakuna, María Belén Caicedomi kapan kay Otavalo, Ibarra, todo lo que es Imbabura. Ñukamanta kallarishpa, pipash mashikuna munash kimirikpika, ñuka kay Otavaloman shampani sábadoku y domingoku, chayka tuparishpa con todo gusto, chaykarinpash aydapashunllami. Mikushpa kapashunchik, ashtawankari kayta tukuchishpapachami llukshina kapanchik. Kikinkunapak yanushkami kan. Shinallata ña kutin kay emprendimientos de tipo culturalpipash ashtawan planes, shinallata shuk shuk programas, políticas estatales tiyapanchu? Kay último watakuna ña wiñarishka nachu políticaskuna, emprendimientos culturaleskunata yanapankapak. Ña wakin artistaskuna, wakin araruyta rurakkuna, shinallata wakin takikkuna, wakin tushunata rurakkuna, tukuy paykunami ashtawan proyectoskunata rurashka. Y chay proyectoskunatami Ministerio de Culturapi, shinallata Presidencia de la Repúblicapi yanapankunami pay chay iniciativaskunata, chashna emprendimientoskuna tiyakpika. Últimamente proyectos culturales nishkakuna llukshirka, chaykunapimi wakinkunaka shuk concurso de proyectos nishkakunata desde el Ministerio de Cultura ña promocionta rurak. Chaypimi paykunaka proyectos o emprendimientos culturalesta rurakkuna, paykunapak proyecto shuk pankata killkashpa presentarka nachu, y chaypika concursoskunata wakinkunaka ganarka, y chaypimi ña emprendimientoskunata rurankapak nachu, taki kakpi, kamukunata rurana kakpi, chaykunapi kullkita churan. Ñukanchik llankaykunata, shinallata kay comercial nishpa o tipo cultural nishpapash, chaykunata riksichinkapak munaykunatami charin, mana yachan wakin warmi tantarikuna, kari tantarikuna ashtawan riksichinkapak munakkuna. Chaykunapipash yanapanchu kay gobierno ukumanta? Kay emprendimientos comerciales nishkapika, kullki partepi nishpaka tiyanmi. Wakinpika hatun kayaykuna tiyan capital semilla nishkakunata kunkapak. Kunanllata mashikunata internetpi ñuka nipani, maskaychik, InnovaCyT nishka programa kunan horaska tiyapan, emprendimientos con innovación nin mishukunaka, 50.000 dólarta kunkapakmi tantachinakun, y Senescyt internet pankapi rikupaychilla, chaypimi bases de concurso nishkapish tiyanakun, imatami maskan hatunakukunata, pero chaykarinpash ñuka churakunata charikuni, pero imata pay mushukta rurakuni. Pay mishukunaka nin innovación. Chayta charishpaka, chaypi bases de concurso nishkata uriyakuchishpa kimirinallami kan, na imapash shinchi kapanchu. Shukpash tiyakrinmi capital en riesgo nishka. Chayka ña cada killa, chayka ña yachanchik mashnata hatukuni. Chayka llashanllakukarin, pero shinapash ña fábricakuta churankapak munani. Chaypimi capital en riesgo yaykun. Chaykarinpash política de Estado cuenta kimirin nin. Chayka kikinka alli hatukunki, ñuka kikinpa socio cuenta tukukrini, kikinmanka kusha llashanlla kullkikuta, 250.000 dólarkamami chayka kakrin. Llakta mama ñukapa socio tukun. Socio tukushpaka 7 watata shuyakrin. 7 watapi ña, 5 watapi ña, kikinka ña kikinpa fábricata churashkanki, ashtawan ña llankanakunata kikinpa ayllukunaman mirachikunki. 7 watapaka ñukaka ña kikinta sakikrini. Estadoka nin, ñukaka anchurikrinimi, ña kullkita kushkani, shinchiyachishkani, chaymantaka anchurini, ña kutin shukta hapishpa, imashti shinchiyachikrini. Imashina kan, ñukanchikmanta nishpaka personas con discapacidad, personas vulnerables ninchik. Paykunapaka kutin Fondo Nacional de Garantías nishkapash ña fiachina bancokunapi tiyan, 10.000kama kun. Chaykarinpash na shinchi kanchu, anchana perfil de negocio nishkakutallami mañan pankakunata, kinsa pankakullamari kapan. Chaykunata rurashpa, copia de cédulakukunawan shina BanEcuador nishkaman kimirinalla kan. Chayka 5.000kama o 10.000kamami kun, sin garante. Shinapash kay concursokunaman ña kimirishpa ima, misharishpa imanka kullkitaka kun, tikrachichunchu kun o ña karashpachu sakin? Chaykunaka fondos no reembolsables nishkakuna kan, o sea, mana kullkita tikrachina, pero productokunata entregana nachu. Tal vez concursota ganashun, cuentos, leyendas, tukuy chaykunata rurashpa productota entregana nachu. Y chaykunata kutin difusionta ruran y chaywan ñawpaman llukshin grupos culturaleskuna. Shinapash ashtawan mallishpa katipashunchik kay. Yupaychani, mashi. Maní kamllashkakumi kapan. Yupaychani, Dieguito. Ashtawan riksichinkapak munapanchik, nipashun ñuka shuk yachaykunata charini, nachu, kay tipo cultural nishpa, shuk takikunata rurashkani, ashtawanpash ña riksichinkapak munani ña. Shinapash ima ñantata katina kapani, ashtawankarin ña sumaklla riksichishpa kankapak ñukanchik Ecuador mama llakta ukupi, o ashtawankarin tukuy kay pachamamapipacha. Chaypika ministeriomanta y shuk institucioneskunamantaka shuk orientacionta kushka, nachu. Primeromi shuk identificacionta rurana, shuk problema o shuk necesidad nishkata. Chaywanmi kutin kallarina killkankapak proyecto nishkata. Chay proyectotami wakin pasoskunata charin, nachu, wakin ñankunata rina kan. Chaypika objetivoskuna, shinallata justificación, y ña proyectota tukuchishka kipa, chay proyectokunataka Ministerio de Cultura o shuk instituciones culturaleskunapi sakina kan. Paykunaka revisan, nachu, maskan, mayhanta ashtawan proyecto o shuk producto hatunta charin, chaykunatami ña akllashpa kullkita kun, y tukuy grupo o tantanakushka gestores culturales, paykunami chaytaka ña ruran y kallarin. Chaypa kipaka exterior nishkaman o shuktak llaktakunaman kachan, chaypika wakinpika kullki tiyan y financian, nachu, chaypika. Shinapash ña kutin kay emprendimientos de tipo comercial ukupika? Tiyapanmi shinallata shuk ñan katina. Ñuka nipasha imashina kay tortillakuta hatunkapak munani. Chay kaykuta hatunkapak munashpaka, imata ñuka rurana kani, maypipash mañawanka, Registro Único de Contribuyentes nishkata mañawanka. Chaypimi ñukaka tantata rurakuni, hatunkapakmi llukchikuni nishpa, chaypi Registro Único de Contribuyentes o RUC nishkata llukchin. Chaypa kipami rina kan Ministerio de Producción nishkaman categorización nishkata llukchinkapak, shuk panka tiyapan. Chaypimi ñuka como artesano kapani o como MIPYME nishka, o sea, micro, pequeñas y medianas empresas kapani. Mayhantapash llukchishpa, chay ishkay pankakunawan ririn kay SENADI nishkaman, Secretaría Nacional de Derechos de Propiedad Intelectual. Chaypimi ñukapa shuti churashka marca nishkata registrankapak ripani. Kay ishkay papelwan, chay imashtimi RUC nishkawan y categorización nishkawan Agencia de Regulación y Control Sanitario nishkamanpash kimirina kani. Kaypa llukchinkapak notificación sanitaria nishkata. Chay notificación sanitaria llukchishkawan y marca registradawanmi chayka ñukapash ña presentación nishkakuta rurayta ushapani. Shina cajakupi churashpa, y chayllapita chay cajapi nishkapash proyecto de etiqueta nipan. Chayta llukchini tukuyta, chayka ña listo kapan llaktapi hatunkapak. Kanllaman llukchinkapak munashpa, chay shuk llaktakunaman llukchinkapak munashpaka, institucionkuna tiyan Pro Ecuador nishkakuna, imashina kikinta yachachin, empaque o presentación nishkakutaka cambiana kan, na cambiana kan, imashinatata ministin, shuk llaktakunapi shina pankakunata llukchichun. Ashtawanpash riksichinkapak munapanchik kay industrias culturales nishka hawamanta. Chaykunatapash imashinata kay Ecuador mama llakta ukupi, shinallata karu mama llaktakunapi ima tiyashpa kapan, chaykunata riksichishpa kapashun. Industrias culturales nishkaka hatun proyectokunata ña rurakkuna kan. Kay Ecuadorpi tiyan industrias culturales nishkakuna, paykuna llankan cine nishkapi, wakinpika hatun conciertoskuna tiyan, nachu, invitadoskuna shamun, y chaypika achka entradaskunata hatun y gananciata kun. Chaymi industrias culturales nishka kan. Kaypika tiyan, pero shuk grupo de personas nishkapa, nachu, shuk clase socialpa, mana tukuypa tiyan. Asha asha kallarishkanchik kay Imbaburapi, wakin grupos musicales takikkuna, paykuna ña kallarishka paykunapak productota shuk llaktakunaman apashpa, shuk hatun conciertoskunata rurashpa, pero chayka paykunapak iniciativa, paykunapak llankaywan. Pero Estadoka mana kullkita o apoyota churashka. Tukuy gestores culturales, tukuy gruposkuna ideas o yuyaykunata charinchik. Chaykunata shinchiyachinkapaka exigenciata rurana kanchik políticaskuna tiyachun, ñukanchik proyectos o productos culturaleskuna hawaman richun, nachu? Ña shinapash mashi Adelita, ashtawankari riksipanki karu mama llaktakunapipash kashna industrias culturales tiyapanchu? Yuyashkani ñukanchik kawsaykunata ñawpaman apana kanchik. Karu llaktakunapika ninanta alliyashpa rikun, kuyashpa cuenta rikun. Ñukamanta kallarishpa karu llaktapi purikushpaka na Adelata imanka na niwanchu, shutipika na niwanchu. Ecuador nin. Ecuadortaka ñukanchik runa gentemanta wakinkunaka ninanta allipi rikun. Pero shinchi kapashka kan paykuna kanllaman llukshishpa rikuchinkapak chay kaypi kuyaylla cosaskunata rurashkakunata. Chay industrias culturales nishkapika Hollywood nishka partepipash tiyapanmi, rikuchina partekuna tiyan, cineta rurashpapish rikuchinkapak cada wata invitan. Pasajekutallami na kun, pero cada wata invitanakunmi, shamuychik, rikuchichik nishpa. Chaypimi ñukanchikpa ura llakta Perú nishkaka ninanta mishan ñukanchiktaka. Perú, Colombia, Argentina, paykunaka cada wata rin, rikuchin imashinata rurashkata. Ñukanchikpa Ecuadorpaka ñukanchik autoridadkuna na chaytapish shinchiyachinkapak munan yarin, wakinpika alli kachishpa rikushpaka pushan. Maskaykuta maskana kan allikuta, imapish llukshikpika allikupi kidana kapan. Wakinpika ña emprendimientos comercialesman yallishpaka, runa genteku shina proyectokunata rurashpa rikuchishka, maquinariakunata kushka, na allipi shina kullkipi o productopi rikuchishka, chayka na alli ñawiwan rikun, chayka chaytami siempre allikupi kidashpa rikuchina kapan. Bueno, entonces para finalizar, vamos a hablarlo en español. Quisiera que nos ayude con algún mensaje final, alguna recomendación, tal vez tengan que decir a nuestro público que nos mira. Especialmente a nivel internacional, porque en esa parte se ha invertido muchísimos recursos económicos y se ha generado un apoyo increíble al cine, a los grandes conciertos de música, a los teatros, las instituciones que se dedican a la cultura, al arte, y se podría también hacer como un recorderis de que tenemos un proyecto cultural muy grande aquí en el país que se llama Jacchigua. Ellos son los que han ido como dando a conocer el país a través de todo lo que tenemos nosotros de nuestras comunidades, la música, la danza, la cultura, la sabiduría. Eso se ha llevado a los grandes escenarios a nivel de todo el mundo, cobrando muchísimas entradas, ¿no? Entonces ahí tenemos que hacer como una observación un tanto crítica de que eso debería ser retomado por nosotros los pueblos y nacionalidades indígenas para poder fomentar desde nosotros y dar a conocer lo que realmente es, porque muchas veces las industrias culturales lo que hacen es folclorizar lo que somos nosotros. Eso nomás por ahora, muchas gracias. Gracias. Compañera. Bueno, a todos los amigos, especialmente nuestros hermanos de los pueblos y nacionalidades, a que generemos emprendimientos, sí, con valor agregado, sí, pueden generar una gran innovación, basándose inclusive en conocimientos ancestrales. Cuando nosotros generemos un producto con una marca, que nuestras marcas sean de nuestros pueblos y nacionalidades, porque en la lengua quichua han nacido una serie de marcas para algunos productos que están en el mercado internacional. No solo ellos lo tengan, sino nosotros como runas tener esas marcas. Porque, ¿qué pasa en los emprendimientos? Cuando yo hago esta tortillita y quiero poner un nombre de una marca, digamos, yo voy a poner tortillas Mikuna. Resulta que todo mundo ya tiene la palabra Mikuna registrada en el Instituto Ecuatoriano de Propiedad Intelectual, o el SENADI, que se llama actualmente. Entonces, yo invito a que nosotros como runas, nuestros términos quichuas y de los diferentes pueblos y nacionalidades, seamos nosotros quienes la generemos. Muy bien, queremos agradecerle profundamente por la acogida que han tenido en venir acá a nuestro segmento La Tullpa, ¿no? Esperando tenerles en alguna otra oportunidad por aquí nuevamente. Con esto hemos finalizado. Compañeras, compañeros, pues este ha sido La Tullpa para ustedes. Nos volveremos a ver en otra próxima ocasión. Hasta pronto, compañeros. Entonces, ahora sí, hemos finalizado. Por favor, sírvase las tortillas.